یوکے نی عوام کی مد نظر رکھی تے ادھر کھولیا گیا سی جی فوڈ کنگ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، فوڈ کنگ چھتروہ نی عوام نی بھرپور خدمت کری رہیا۔ اتھوں نہ صرف تساں کی پیزا ملسی ہے، برگر ملسی ہے، اس تو علاوہ تساں کی کافی ورائٹیاں اتھوں ملسن ہے، جڑیاں تساں سوچیاں وی نہ ہوسن ہے۔ کیا پسند کیتا تساں انہاں نا؟ انہاں نا چکن بہت پسند آ جی۔ اے پیزا تیار ہوئی تا آئی رہیا باہر، اسی انہاں سلائس بنائی رہے۔ جتنا اے تکنے خوبصورت ہے، انشاءاللہ تساں کی اتنا ہی مزہ ایسی ہے کھانے وچ بھی۔ ماشاءاللہ۔ بہت مزے ہے، زبردست۔ ڈڈیال تو اکثر بندے اچھنے اتھے۔ اچھا۔ اور زبردست انہاں نے تعریف کیتی۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت اچ فیر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی چھتروہ بازار۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی چھتروہ بازار نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ تے اتھا عوام آئی رہی ہے، جائی رہی ہے شاپنگ واسطے اگے پچھے۔ رٹے صوبہ چھتروہ او واحد علاقہ ہے جس نی اکثریت عوام یوکے رہنی ہے۔ اور جتھاں نی عوام یوکے رہنی ہے، فیر تساں کی پتہ ہی ہے اتھاں نی عوام کھانے کہڑے پسند کرنی ہے۔ او کھانے چ پسند کرنی ہے جی فاسٹ فوڈ، مین کہ برگر، پیزے، شوارمے، اس طرح نیاں ورائٹیاں۔ یوکے نی عوام کی مد نظر رکھی تے ادھر کھولیا گیا سی جی فوڈ کنگ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، فوڈ کنگ چھتروہ نی عوام نی بھرپور خدمت کری رہیا، نہ صرف چھتروہ نی عوام نی کری رہیا بلکہ اس نے ارد گرد جتنے علاقے لگنے جی، خاص کر اتھا خادم آباد، انکر، پوٹھا، سیاکھ، ویلی پٹھار، انہاں نی وی بھرپور خدمت کری رہیا ہے۔ اتھوں نہ صرف تساں کی پیزا ملسی ہے، برگر ملسی ہے، اس تو علاوہ تساں کی کافی ورائٹیاں اتھوں ملسن ہے، جڑیاں تساں سوچیاں وی نہ ہوسن ہے۔ اور اس تو علاوہ سب سوں بڑی گل اے ہے کہ اتھے ڈلیوری نی سہولت وی موجود ہے۔ تاں ماشاءاللہ فوڈ کنگ نی جڑی سجاوٹ کیتی گئی ہے جی، او تاں بہت ہی پیاری کیتی گئی ہے۔ جتنا اے باہروں پیارا ہے، اس تو کہیں زیادہ اے اندروں پیارا ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں بہت ہی پیارا ماحول ہے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ شکر ہے جی۔ کیا ناں ہے؟ نذیر مغل ناں ہے مہاڑا۔ کہڑی جگہ سوں؟ لوہارا موہڑا۔ لوہارا موہڑا۔ ماشاءاللہ۔ آج آئے ہاں ساڑے فوڈ کنگ پر۔ بڑی مہربانی جو بڑا ٹائم کڈی تے آئے ہو ساڑے کول۔ کیا خدمت کراں؟ مہربانی، شکریہ۔ اج فوڈ کنگ پر خدمت کرسن۔ جی۔ آنے 2 سال نا ہوئی گیا۔ اچھا۔ تے ساڑی خدمت اج انہاں نے پلائی ہے۔ جی۔ سو سناؤ ہے؟ ٹھیک ہے۔ اتھا جانے رہنے ہو، کون جانے رہنے ہو؟ جانے رہنے جی اتھا۔ تے کیسا کھانا ہے انہاں نا؟ ہاں، چنگا کھانا ہونا۔ کیا پسند کیتا تساں انہاں نا؟ انہاں نا چکن بہت پسند آ جی۔ چکن؟ ہاں۔ واہ جی واہ، ماشاءاللہ۔ اس بعد پیزا کھادا نہیں کونی؟ پیزا بھی کھانے رہنے، وہ بھی چنگا ہے۔ برگر؟ برگر بھی۔ کیا ناں، مزہ اچھنا ہے، سواد اچھنا ہے۔ اک باری کھاؤ تو بار بار کھانے کا دل کرنا۔ یہ گھر منگوانے ہونے یا اتھا اچھنے ہونے ہیں؟ گھر بھی، کدے اتھا بھی آئی جانے آں۔ جتھے دل کرے ہے۔ جتھے دل کرے۔ ٹھیک ہوئی گیا جی، ماشاءاللہ پاپے نال گپ ہوئی ہے جی، پاپا ہور آخنے کہ انہاں نا جڑا کھانا ہے جو ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے۔ ایک باری کھاؤ نا تا دل کرنا جی بار بار بندہ اتھا اچھے جی۔ تے باقی تساں کی جولنے آں جی فوڈ کنگ پر، اور اتھا تساں کی چیک کرانے آں جی ماحول۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ Good food, good mood. اگر فوڈ گڈ ہوسی ہے، تو موڈ گڈ ہوئی جاسی ہے۔ فوڈ کنگ۔ A balanced diet is pizza slice in each hand. السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے ہمارے پاپے نا؟ ہمارا نام جی احتشام حبیب۔ کہڑی جگہ سوں؟ اے چھترو یا ملال وارا۔ ماشاءاللہ۔ چھترو بازار میں نا رونقاں لوائی رہے ہو۔ جی ہاں۔ تو آج فوڈ کنگ پر آئے ہو؟ فوڈ کنگ آئے، استاد نا ناں تا سمجھی گئے ہو تے اپنا ہی ہے۔ اچھا، اپنا ہی ہے اک قسم نا۔ اے رضا دا پوترا لگنا اچھنے جمنے۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ تو آج کے بڑے شڑے غبارے لگے ہوئے تھے، یہ وہ تھا۔ اے انہاں نی برتھ ڈے آ جی، اینیورسری آ۔ اے فوڈ کنگ نی آ؟ فوڈ کنگ نی۔ کتنے سال نا ہوئی گیا؟ اے ہن سیکنڈ ہے۔ 2 سال نا ہوئی گیا، مطلب کہ ہن ڈمی شمی چھوڑسی اے۔ جی ہاں۔ جوان ہونا پیا ہن نا۔ آہستہ آہستہ جوان ہوسی نا جی۔ ہن پیزے نی طرف ایسی اے۔ جی ہاں۔ اگے زیادہ دودھ پینا سی نا۔ جی ہاں۔ نرم غذا کھانا سی۔ تو باقی کیا بنا، کیا رسپانس ملی رہا؟ بڑا زبردست ہے جی کم، ماشاءاللہ بہت زبردست ہے، صحیح زبردست جانا پیا نا۔ صرف چھترو ہی ہو یا چھترو سے باہر نکلتے ہو جائے؟ چھترو سے باہر جانے ہیں، کافی اگے پچھے جانے، آرڈر شارڈر دینے ہیں۔ ہاں، حویلی پٹھار، جی جی، پوٹھہ، حویلی پٹھار ہو گیا، سارا۔ خادم آباد، انکر۔ خادم آباد وغیرہ وی۔ کافی کلائنٹ ہیں جیہڑے باہر رہنے، منگوانے ہیں سپیشل۔ خادم آباد نے کافی بندے۔ اساں اندر انٹری مارنے آں فوڈ کنگ نے۔ فائنلی اندر انٹری ہو چکی ہے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، ٹھیک ٹھاک، تس سناؤ۔ دعا۔ اج کدھر بیٹھے ہو جی؟ اج جناب، چوہدری سعد صاحب نی طرفوں، رضا صاحب نی طرفوں اساں ساریاں کی یاد کیتا گیا، تے اساں جناب بہی گئے آں اچھی طرح۔ اچھا، ساتھ ہی بہی گئے؟ جی، جی۔ کھلتے ہوئے نہ ہو؟ نہیں، نہیں، کھلتے ہی نہ۔ اے پہلوان کدھروں آندا نے؟ کوئی جانیا پچھانیا لگنا۔ دوست بھائی ہے نا جی، ساڑے وقار پردیسی صاحب بڑے پیارے بھائی ہے۔ تے انہاں نے پاپے۔ انہاں نے چھوٹے ویر ہے جناب، اے چھوٹا پردیسی ناں نال اپنا یوٹیوب چینل وی بنایا، آدم علی ناں نام ہے جناب۔ چھوٹا پردیسی نال چینل بنایا؟ جی، جی۔ بڑا یونیک انہاں ناں رکھیا جی۔ زبردست جی، او وقار پردیسی صاحب نے چھوٹے بھائی، اس وجہ توں چھوٹا پردیسی ہے۔ او بڑا پردیسی ہوئی گیا ہن۔ آؤ بھائی۔ ماشاءاللہ، اتھا رونقاں لگیاں جی، پاپے سارے اتھا آئے۔ اے پاپے وی موجود ہے، او پار وی پاپے موجود ہے۔ اتھا پہلوں میں انہاں کی ڈیل کری نا۔ سر، خدمت جناب، ساڑے مہمان آئے ہو چھترو، اساں تساں نی خدمت کرساں۔ السلام علیکم۔ الحمدللہ، ماشاءاللہ، ٹھیک۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک۔ کیا ناں ہے پاپے نا؟ عدنان۔ کے جا سوں؟ میں چھترو توں ہی۔ اے کزن ہے مہاڑا رضا۔ اچھا، کیہڑے محلے؟ محلہ مستری ہو۔ ماشاءاللہ۔ اج کدھر آئے؟ سعد ہوراں نے گمانڈی۔ سعد ہوراں نے گمانڈی؟ بالکل۔ فیر تو میں نا رونقاں لگی ہوئی اساں تے۔ بالکل، بالکل جناب، آتا کون؟ اے جناب، انہاں اتھا تھوڑا جیہا سسٹم بنایا، اللہ کیتا کامیاب ہوئی ہے اور کافی چیزاں، گہما گہمی ہے اگے پچھے وی۔ مطلب، انہاں نے کافی رونق ہن ناں پیدا ہوئی رہی ہے، عوام یاد کری رہی ہے۔ فوڈ کنگ اک ہے یونیک جیہا ناں ہے، تساں پتہ۔ مطلب کہ 2 سالاں وچ اس اپنا ناں پیدا کیتا ہے۔ بالکل، بالکل۔ مطلب، بہت تھوڑے ٹائم وچ میں سمجھنا ہے کہ بلڈ اپ کیتا نے اپنے آپ کی نا۔ ماشاءاللہ زبردست ہوئی گیا کم، کہ جس طرح ہونا ہوئی ایریے وچ ناں بنی جانا۔ جی۔ تحصیل ڈڈیال وچ، اس توں علاوہ مڑی تساں آکھی سکنے ہو کہ میرپور سطح پر وی یہ نام کافی مشہور ہے۔ بالکل۔ سٹارٹنگ اچ ایہہ ہونا ہے کہ تساں اپنا ناں بناؤ ہے، تے جسلے ناں بنائی کنو تے فیر ظاہر ہے کہ عوام آٹومیٹکلی تساں کول ایسی اے۔ اس چیز نال میں سمجھنا کہ اس خاص طور پر یہ جے دیہی علاقہ جڑا ہے، اس نے وچ ماڑے اندازے چ یہ چیز پہلے کونی سی، لیکن یہ اچھنے نال مطلب اتھے کافی اس چیز نال افیکٹ ہوئی گیا۔ اس نے باقی نال ہور بھی بزنس پارٹنر کھلی گئے، جڑی بزنس میٹ بنی گئی۔ ماشاءاللہ کافی اگے جائی گیا کم۔ ظاہر ہے جی اگے عوام جانی سی ہے، ڈڈیال جانی سی ہے، تے ہن ہے کہ انہاں کی اپنے علاقے ایریے چ ورائٹی ملی گئی ہے، تے ظاہر انہاں کی ہن ڈڈیال جانے نی ضرورت بھی کونی ہے۔ یہ بہت زیادہ کامن چیز بنی گئی ہے، اس ایریے وچ چلی گیا۔ اس تو بعد یہ ماڑے اندازے سیاکھ کی زیادہ کور دینے تے آدم آباد، کنڈور، یعنی مینز تساں کوئی بھی علاقہ جڑا بھی ایسا ہونا، اس نے کافی کم کری رہے ہیں۔ ظاہر گل، تساں ڈڈیال جانے سو، ٹائم ذرا تساں ویسٹ ہونا سی، تقریباً 2 گھنٹے لگی جانے سن۔ ڈڈیال وچ تساں پتہ ہے، او ذرا سٹی ایریا ہے، شہری ایریا ہے، اس نی وجہ تو ڈڈیال وچ یہ چیز ہے سی، ایک نارمل چیز سی، لیکن یہ ایریا وچ یہ چیزاں ہونیاں ذرا کہ یہ اپنی ویلیو رکھنا ہے چیز۔ تو ہن تو ماشاءاللہ انہاں نا سپیشلی میں آکھی سکنا، اتھے بھی تو چلو ہے ہی ہے، بندے کھانے، لیکن باہر جڑے ہوم ڈلیوری والے لوگ ہیں، زبردست کم ہے انہاں نا، اور زیادہ کم بھی ہوم ڈلیوری والا۔ کوالٹی تو انہاں نی ہے ہی، اس تو بعد میں چیک کیتا، سنتا بھی ہے کہ انہاں نے ریٹ وچ کافی فرق ہے۔ ہاں، بالکل، کوالٹی نے جس طرح تساں پتہ ہے، کوالٹی نا جلے تساں معیار بہتر ہوسی، تساں آٹومیٹک بھاویں او تھوڑا مہنگا ہوسی، سستا ہوسی، لیکن جلے تساں کوالٹی ہوسی نا، وہ کوالٹی تساں کی بزنس وچ بہت زیادہ ہیلپ فل ہو۔ ذرا کوالٹی اچھی ہوسی ہے تو عوام مہنگا بھی، بالکل، بالکل، افورڈ کری کننے۔ بالکل۔ اگر کوالٹی بھی نہیں تو مہنگا بھی ہے تو پھر۔ تساں پتہ ہے، ساڑا ایریا ایسا ہے، آزاد کشمیر، خاص کر ڈڈیال میرپور نا ایریا ہی ہے جی، کہ اتھے چیزاں نی قیمت کوئی معنی نہیں رکھنی۔ جی۔ اتھے تساں کی معیار معنی رکھنا چلانا۔ تساں معیار تساں اپنا بہترین رکھسو، تساں کول دوروں چھکے ہوئے بندے آئی جاسن۔ ڈڈیال سوں بھی تے لوگ اچھنے۔ ڈڈیال تو، اور یہ چیز سیم ایڈ کری ہونا کہ ڈڈیال تو اکثر بندے اچھنے اتھے۔ اچھا۔ اور زبردست انہاں نے تعریف کیتی۔ کیا رسپانس دینے ہو؟ اور میں سمجھنا کہ ماشاءاللہ اچھے بندے ہو، اچھی چیک کرنے جلے چیز، انہاں نے واقعی مطلب تھوڑا ڈفرنس ہے، لیکن بہترین ہے۔ اے پیزا تیار ہوئی تا آئی رہیا باہر۔ ماشاءاللہ۔ اس نے انہاں سلائس بنائی رہے۔ حضرت کیسے ہیں آپ؟ ماشاءاللہ۔ تو صبر کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ جائے سکھی گئے ہوئے پھر۔ جی، جی۔ ماشاءاللہ جی۔ جتنے تکنے خوبصورت ہیں، انشاءاللہ اساں کی اتنا ہی مزہ ایسی کھانے چ بھی۔ فائنل پیزا اور برگر اور چپس تیار ہوئی تا آئی رہے جی۔ انہاں کی انہاں رکھی رہے ٹیبل پر۔ ماشاءاللہ جی۔ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة پروردگار عالم، جو اہتمام کیتا گیا اپنی بارگاہ قبول فرما۔ الہ العالمین، اس موقع پر جنہیں کاروبار ایسی برکت عطا فرما، ہر قسم نے شر تھی حفاظت فرما، حاسدین نے حسد تھی، شریراں نے شر تھی محفوظ فرما، ساتھ ساتھ نے اس کاروبار کی برکات عطا فرما، الہ العالمین، رزق کی برکت عطا فرما، مال، جان، عزت، آبرو کی حفاظت فرما، شر نفس، شر شیاطین، شر حاسدین، ظالمین تھی حفاظت فرما، الہ العالمین، رزق کی برکات عطا فرما، کاروبار کی وسعت عطا فرما، الہ العالمین، خاندان پر اپنا فضل فرما، الہ العالمین، کرم فرما، فضل فرما۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد المرسلين. إلهي أول خير، آخر خير، ظاهر خير، باطن خير، دائم خير، قائم خير، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. صلى الله على حبيبه محمد. کیک نی کٹنگ کری رہے جی۔ ماشاءاللہ۔ دعا سو بعد فائنلی عوام انہاں نے کھانے کی انجوائے کرن لگی جی۔ ماشاءاللہ۔ یاسر بھائی، کیا حال ہے؟ الحمدللہ جی۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ سب خیر خیریت، ٹھیک ٹھاک۔ کھانا ٹیسٹ کرو نا۔ ہاں، بس ٹیسٹ کرنے ہیں جی، انشاءاللہ۔ باؤ کیسا بنتا ہے؟ نعمان بھائی تو ویسے ہی اسپیشلسٹ ہے ٹیسٹ کرنے میں۔ ہاں جی نعمان بھائی۔ جی، جی۔ کیا بنے گا؟ بہت مزے نا، زبردست۔ مزہ آئی گیا۔ آپ تو ہے نا، فوڈ کے پارٹی نا کوئی سسٹم ہونا، تو اساں اتھے اچھنے آں۔ کیونکہ دو چار ساڑے ایسے دوست ایسے ہے سن، جیہڑے پراپر اتھے اس فیلڈ وچ او کم کرنے نے۔ تو میں انہاں کیہا سی کہ او پہلے اگے پچھے پیزا شیزا کھانے جانے ہوئے۔ جی۔ تے میں انہاں کیہا جی، اج تساں کی ایسے فوڈ پر چلنے آں، تساں کی جتھے تساں کھاسو، انشاءاللہ تساں کی مزہ آئی سی۔ تے اساں پاس بھی کرے، اساں بائی رزلٹ بھی دے۔ تے تساں یقین کرو، اتھے اساں انہاں کی آندا، تے انہاں ٹیسٹ کیتا، انہاں واقعی بایا میں جی، واقعی انہاں جی خاص کر جڑا مٹیریل جو استعمال کرنے نا، اس نی پراپر کوالٹی ہونی ہے۔ سب تو مین چیز ہی ہونی ہے کوالٹی۔ جی۔ پیزے تو ہر بندہ ہی کھانا نا، جس بندے کی سمجھ ہوئے، جس فیلڈ وچ ہوئے، وہ بندہ بائی سکنا ہے کہ اس نی کوالٹی کیسی ہے۔ تے ماشاءاللہ انہاں پاس کیتا۔ تے جب یہ بنن کے جلے وی اساں کوئی پیزے نا کوئی پروگرام بننا نا تو وہ اس اتھے ہی سلیکٹ کرنے۔ سلیکٹ کرنے۔ تے اج میں اساں ٹیسٹ کری تے باؤ نا۔ تے چلو اج ٹیسٹ کرنے نا، ویسے اساں بنے تے اوورآل، اوورآل اساں بائی رہے ساری۔ اج انہاں نا پروگرام سی، وجہ تو انہاں معیار صحیح کیتا۔ اوورآل جلے وی اچھسو انشاءاللہ، کیونکہ ایسا ہی معیار ملسی۔ ایسا ہی معیار ملسی انشاءاللہ۔ تے جڑے بندے اس دن وزٹ نہیں کیتا، اساں ہک دفعہ انہاں کی اساں جناب ریکویسٹ کہ تساں اتھے اچھو ہے، ضرور چیک کرو ہے۔ تے رزلٹ تساں اپنے آپ خود باسو کہ انہاں نا معیار، انہاں نی جو کوالٹی ہے، انہاں نا ذائقہ، او کیہ ہے، وہ انشاءاللہ تساں آپ باسو۔ پھر انہاں نے کمنٹ باکس وچ لازمی جواب دیو کہ واقعی جو اساں گل بائی ہے، وہ 100% صحیح ہے۔ فائنلی فوڈ کنگ تو کھائی پی تے اساں نکلتے ہیں باہر۔ ماشاءاللہ کھانا جڑا ہے سی جی، وہ تو بہت ہی مزیدار سی جی، بہت ہی مزیدار سی، سواد آئی گیا کھانے نا۔ تو باقی جڑے دوست حضرات اس فوڈ کنگ پر نہیں آئے ہیں تو اساں انہاں کی یہ آخساں کہ تساں ایک باری اچھو ہے، اس فوڈ کی ٹرائی کرو ہے، تو انشاءاللہ تساں پسند کرسو ہے۔ ظاہر ہے اس طرح بیان نہیں دے سکنا کہ انہاں نا کھانا اچھا نہیں ہے۔ او اس ویلے تساں بائی سکنے ہو جس ویلے تساں اتھے آئے ہو، اسی کی ٹیسٹ کیتا ہوا ہے۔ تے باقی اساں جائی رہے اساں کھڑائی طرف، تے میں آخیا جانیاں جانیاں تساں کی لاسٹ ویو چھترو نا دسی رہا۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، چھترو بازار، بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، عوام اپنے کماں کاجاں چ مصروف ہے، کم کاج کری رہے جی، خریداری کری رہے۔ ظاہر ہے انہاں اگے شام ہونی پئی ہے۔ جڑیاں انہاں کی چیزاں چاہیے ہیں، اس نی خرید و فروخت کری رہے اور کوئی تو پاپے میں آیا دکاناں شاپاں کلوز کری تا گھر وی چلے گئے جی۔ اساں چھترو بازار نے اینڈنگ کی طرف جائی رہے ہاں جی، جدھر چھترو بازار ختم ہونا ہے۔ ماشاءاللہ جس ویلے اساں چھترو بازار آئے ہاں، اتھے اچھی تا سنگی ماشاءاللہ بہت ہی اچھا لگا جی، بہت ہی اچھا لگا ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ رکیے علی بازار۔ چھترو ڈڈیال آزاد کشمیر۔ تساں چیک کیتا جی چھترو بازار نا ویو، جتنا تساں انجوائے کیتا ہوسی۔ تو باقی اج نی بیسیکلی ویڈیو ایسی ہے جی، او سی فوڈ کنگ نی۔ انہاں اج 2 سال مکمل کیتے، 2 سال پہلے اتھے انہاں یہ ورائٹی شروع کیتی سی ہے، سٹیپ بائی سٹیپ اسی کی او امپروو کری رہے، بہتری لائی رہے اور اپنے بزنس کی بڑا کری رہے۔ اساں فوڈ کنگ والے کی مبارکباد دینے ہیں جو انہاں نے 2 سال مکمل کرنے پر اور انہاں کی جنہاں اس فوڈ کنگ کی سٹارٹ دتا ہے۔ اس ویلے اساں بالکل ہی اینڈنگ پر پہنچی چکے ہیں جی چھترو بازار نے۔ باقی اج نی تساں ویڈیو کیتی ہوسی انجوائے۔ اگر اج ویڈیو دوران کسی قسم کی غلطی کی تو معاف کرے۔ بہت جلد تساں نی خدمت ایک نوی ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت۔ فی امان اللہ۔